What makes it so tempting to have boyfriend and girlfriend? I maansei tuang nature de. Thuna, tabui zaeng rui boyfriend nai ni bo, girlfriend nai ni bo, twmei Poubauhmei Jisu Khrista ta thay rey, mo rey nung ni mana rey, kina si. Kumna kan sa ro sa bammei na e. Tingkum pung na mi na, katuang oja ta nzian ni twna. Ngai ni khang tho. Tumei khang tu ka la sa ma khang e kya. Ni, ana ngai ni na ne, tingkum pung twmei KG kummei ni di na, niu ganv khou tho. Class 1 ni ku, tuni ku mak tuni tu na di na. Ana class 1, class 2 ku ra khou, katuang miss se kumna khou ra, la dek din da khou. Tuna ga mai, gui ra khou din da khou, hei ngai ni na lau na kumna lu ra di twna si. Tuna katuang oja ta kai ni ngai ni na lau lau na pang a. Tumei khat ta nzian mak khou ra. Kani tuang oja ta nzian rey di twna. Ta friends mei tuang president ni, kumna ni tu ni, kanau hei kara pai tu ni the. Kumna hei tingkum tam bu na chau ke, kanau tingkum rik sarong bu ni. Na katuang oja mo e twna. Kumna katuang oja ta kamei nzian na kumna kau mei twna si. Na kara pai ding hei ke, nzian hau ding na. Na tingkum pung ka te ngai ni tu kumna, tumei khat ta attract swmei kum guang ra de twna si. Ande mei tuang ngai mak tu guang zai mai the. Ken tumei si ham di mei tu ai ni ta tu sa lou tai, ma nang nai lungning than ni te sa lou ni. Tingkum ma tu zang khou. As, tumei tuang guang bo twmei ta, ai tu. Kum, tingkum tu zang khou, tingkum. Aman thay. Thay, ni, nang thau kum, ni bo, ai, ngai ni, tum kiu kaza ta bam ni nu, ai ni, asei ngai bu ga hang ni bo, tumei tuang, nang lungning khou kumna, nzian lou tumei tuang. Akhat. Tau, ning pat na ngam mak. Ning pat na ngam mak ni ya na te. Tum kiu crush twmei, Crush twmei. Something like that, something like that. How na tum kiu. Crush na. Crush twmei, mei khou class. Maybe six, seven. Oh, ni. Ni tu class one na six, seven tu khe na mai ni e. Din dai mi chang tu hu mai na. Hu mai. Ni si na e. Ni kamei ni ong tu rai na ba. Ang pastor tu da ni dong bam le, kamei ni ngum ma nui bam le. Ni kum pung da, kamei ni kahak tu kau ong ko ni. Kumna ngai mi khang tu kumna guang zai de tu ni. Kumna crush kumna guang zai. Tumei khang tu karan te kumna la mai the. Kaniw tuang lungning tei ni kamei khou tei nai nuh makmei tuang ni. Kang gaymei swmei tuang, smart swmei tuang, tumei khat tei impress sw nimei tuang, kummei hei gaymei tuang nature khou ni Ravguangc rui damclou tamei tuang. Hei tei ni kumna nai zay mak tei khang the twna ning e. Kumna hei kummei tuang tei nai rap tu khou tei, puipu rui na hei tei the, puipu rui na thaylou mak khou. Church tuang leader nunc diu rui na nchamlou mak khou, Sunday school khou ni. Zay mai e tu bam khou rui, suailou rap tuang. Kum zaeng khou tei aniu hei boyfriend, girlfriend tuang khou, guazay rat tat bam the na si. Kumna hei hei danger, tabui ganv khou rap bo twmei ganv khou, guazay e twmei ta ai kum salou ni e. Kum zaeng na puipu nunc thiu zauc bammei tei na thaylou nimei. Aniu na hei allow di kena aniu allow nuh e. Kumna gaymei na swmei khang tu crush twmei hei nai zay e. Tumei khang ni nai ni mai bam nuh e tei thu, gaymei tumei twmei attract swmei thu, Ravguangc rui na damclou dimei thu, hei thu lagan ngam makmei tuang kaniw phungc na, guangmei tuang dimei thu, mi hei aniu zauc sin zay na zauc na mi hei ncham chuy lou khang nai e twmei the, hei hei nthumei khat the. Kumna mi hei maansei sw khang swna nthiammei daihmei ni, hei khang sung daihmei nai dau lak khe. Kahawmei khang suang, ram mak tei lat saramhmei khang suang, hei khui hei bouloumei hei. Lat saramh thay mak khou rui, kahaw thay mak khou rui. Mi tuang tumei gaymei tuang crush swmei tuang ram tei negative, ram tei opposite sex ta attract swmei tuang, mi hei kumna nai bam rey mi zay ni the. Kum tei mi zay mi early on, deal sw mak ge tw the. Mi hei, aniu allow nunc diu tuang panty suai puni, kum mi zay khou na. Mi hei, nthiammei tan e, allow na khou rui, kumna nthiam e, gaymei tu crush nai rap e ta, immediately, anaw khang na, ai hei pui ta tabui kumna lung ni bo twmei tuang imagination ta, tuang na kumna ta kan hei na si. Na allow na bam se na, dari gaymei thau lana, kai gaymei bo tuang na, hei pui ta anaw ti sw na, na kumna sw nimei tuang guay ta, gaymei khou guang zay na. Kumna dulan tei kumna sa thau nung the na. Tumei khou ki tu ai kla sa kumna, tumei ham tumei tu ai sa ngam mak kang gaymei tuang khou swna thu. Hei tei kumna guazay the, kum mi zaeng rui na. Guazay the twmei ta aniu puipu nunc diu thaylou nai the. Kum mi zaeng rui mi hei zaymei ganv khou rui na, gaymei tuang biak ta mi hei aniu allow nunc diu tei encourage swna kasiamhlou lana. Mphutmei ram mak nga. Nuh mak ge twmei ram mak nga. Channel tei, channel lai sw chuy na kaniw panty siam ngai twmei tei kumna. Hei tuang point rok khou tei kum salou ni tuang the. Who should initiate a dating? Gaymei rui na initiate sw ni ni hei. Mi tuang dating tu na gaymei rui mei thau rui na kahaw ni na tuang ganv khou. Gaymei thu ngaymei rui kahaw the. Kalam thu ai sa kan kumna ngaymei khou tu mi hei guang zaymei tuang nai twmei thu, katuang imagination khou tu pak thina zi. Kum twmei thu, tumei gaymei ha rau ta, I love you twmei kamei serious sw mak sina. Kumna twna ngan duk nimei tuang lungning ta thu, ngaymei khou kumna guang zay the. Kum twna aniu tuang society khou mi hei ngaymei rui na gaymei kumna initiate sw the. Kumna ntumei ni initiate sw twna kai mak ge. Kummei ke kaniw khou restraint swmei tuang kumna ntumei khou tu self control twna na e. Kum twmei tu gaymei thu kumna ngaymei rui sw the twna ning e. Ki tu kumna ntumei rui sw bam pu ngaymei rui sw bam pu kai mak ge na ning e. Kumna ai rui thay lungmei lung khou kumna aniu pamei bang sini ngaymei how gaymei nai di ta asi puna tuang aganv sw ni e twbi zaeng khou na ngaymei ta kathay mak bammei ganv khou rui sina. Ntumei rui na kumna zau thay kahaw twna kumna kaniw kumna lu lung taw zin duan bammei na gay de. Kumna mei tu ntumei rui ne ngaymei rui ne, Ravguangc rui na zaloumei khou ta, kumna hei ta thu gay de twna ai ni kumna hei ta thu ning the.